ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓼ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓼ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ꓾ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓡ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓳ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ꓾ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ꓿ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓼ ꓔꓯ ꓥꓳꓺˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓼ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓹ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓣꓴˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓴꓻ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓜꓴ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵ ꓡꓱ ꓓꓵ ꓬꓰ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓻˍ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓽˍ ꓠꓬ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓙꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓣꓳˍ ꓠꓬ ꓣꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬꓽˍ ꓠꓬ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓸˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓴ ꓔꓲꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓔꓲꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓦꓶ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓦꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓔꓲꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓶꓻ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓧꓳꓹ ꓢꓲꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓐ ꓡ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓓꓯ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓰ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓦꓲ ꓚꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓣꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓫꓴꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬ ꓒꓶꓻ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓵꓻ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓳꓸ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓵ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓱꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱꓻˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓱꓻˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓧꓪꓸˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱꓻˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓮ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓶꓽ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓛ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓝꓴꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓱ ꓣꓴˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓥ ꓟ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓫꓱꓽ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓙꓳ꓾ ꓠꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓙꓳ꓾ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓙꓳ꓾ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓟꓵꓽ ꓓꓵˍ ꓟ꓾ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬˍ ꓟ꓾ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓠꓯ ꓒ ꓡꓰ ꓢꓰꓼˍ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ꓾ ꓐꓱ ꓦꓲ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ꓾ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ꓾ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓢꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓ-ꓪꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓓ-ꓪꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ ꓟꓳꓻ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓒꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳ꓾ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓲ ꓙꓳ꓾ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓗꓴꓸˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓥ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶꓻ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓷꓼ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓙꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓔꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓵˍ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓴꓽ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓱˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓔꓲ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓳ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓽ ꓢꓲˍ ꓟ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓔꓲꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓴꓸ ꓬꓲ ꓑꓸ ꓔꓲꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓴˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓜꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓡꓯ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓒꓬꓱꓼ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓶˍ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓡꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓶ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓠ ꓛꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓛ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓶ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓜꓴꓻ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓫꓵ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓵꓻ ꓖꓴ ꓟꓲꓽ ꓟꓳꓻ ꓖꓴ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓴ ꓒꓴ ꓡꓴꓸ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓡꓴ ꓒꓴ ꓡꓴꓸ ꓢꓲꓽ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓓꓳˍ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓠ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓫꓵꓻ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓝꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓻ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓑꓮꓲ ꓕꓲ ꓑꓮꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓫꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓫꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ꓾ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓧꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓧꓶꓽ ꓒꓱ ꓐꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓐꓵ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓸˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳˍ ꓟ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓸˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓓ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓛꓳ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓤꓶꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓴꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓣꓷꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓟꓬꓽ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪˍ ꓕꓯ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓙꓬ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚꓸ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓵ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚꓸ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓯ ꓓꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤꓶꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓪꓴ ꓫꓵ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓜꓰꓻ ꓞꓹ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓜꓰꓻ ꓞꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ꓾ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓖꓴˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓯꓳ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓾ ꓟꓳꓽ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ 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 ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓗꓶꓸ ꓒ꓾ ꓕꓱ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓗꓶꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓣꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓛꓳˍ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓾ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓾ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯ꓾ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓳ ꓫꓵ꓿ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓟ ꓥ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓬꓴ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓐ ꓡ꓾ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓳꓸ ꓐ ꓡ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓠ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓬ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓐ ꓡ꓾ ꓐꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓫꓵ꓾ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓫꓵ꓿ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓐ ꓡ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓗꓷ꓾ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓗꓷ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓞꓳꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓧꓪ꓾ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓓꓲꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓢ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓢ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ꓾ ꓡꓳ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓫꓵ꓿ ꓥꓪ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓷ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓮ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓶ ꓤ ꓥ ꓠꓬ ꓣ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓧꓪ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓠꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓡ ꓣꓳ ꓮ ꓠꓯ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓪ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓢ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙꓬ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿